أيتما د يستما، السلام عليكم، بركات دارنغ غ تسديت تماينوت ن وغاواس نون ما راد نش أساد. تيرمت ن أساد إن شاء الله راست ندرو د يان أوسلماد أمقران، تسنت بهرا، الشاف سي الحسين الشيباني. سي الحسين، مرحبا بك دارنغ. بارك الله فيك. كلشي بخير؟ الحمد لله، بارك الله فيك. تفجيجت؟ الحمد لله. ما راد اغ تسنوت إن شاء الله؟ أسلم إن شاء الله، أنسكر أسلم إن شاء الله، كان سميتنا لومبرين، القرب. أت نعمر إن شاء الله. أت نعمر س يان طريقة إن شاء الله ناو والموالف تزاستين تعمر. أت نعمر إن شاء الله سي صغر دنس إن شاء الله. واخا، فكاغ كلو المقادير أومزوارو، إلا ما را نزر تغاراست ما نسكر، إيه. واخا إن شاء الله. غيد لومبرين، يمكن أت زرن المشاهدين، ماشي وشنف غي وين من نفس صغر دا. نكساس تازيت، نكساس الشكامات، إيه، يفركينس. لومبرين. نبي تخطو الزنت. أيه. لومبرين، دارنغ غيد النعناع، إلا كيس النعناع، إلا كيس القزبر، المعدنوس. غيد إلا كيس النعناع، أتينا يد، النعناع، القزبر، المعدنوس. الشامبينيون، أر اس نتيني champignon de Paris، نعرف الشامبينيون émincé. وغراف. وي وغراف، إيه، وي وغراف. الروز ينوا غ وامان، جلبانة، لي كروفيت، الزبيب، دارنغ غيد العطرية كلوت، نيخ تيسنت، نيخ تكون تيسنت، البزار، سكنجبير، تصفيرة، الموطارد، تيكلاي ن السمان، الفرماج نبي الطريفات مزينين زوند غيمكا، لاصوص ن صوجا. هكاك. أيه. غيد را نماتي س لعمارة اللي س تنيت، ما را كلو يستغل لعمارة. إن شاء الله، بغيت إن شاء الله أ نزري، الحاجة تامزواروت إن شاء الله أ نسنو لي كروفيت إن شاء الله. ناخ تزرت غيد لي كروفيت كلو خصات نوا وما خصات نوا. الروز لي نوان. لي كروفيت خصا أد ينو، عاد نزيد غيفس الشامبينيون إن شاء الله. ما را كلو يك الحشوة كيس لي كروفيت. أي سنك إن شاء الله كروفيت، كلو يدخل شي تلقى الحشوة. كلشي الخير، خصنا، أيه. واخا، تمسرا نقل المقلة، ياك؟ المقلة خصني. لا، ما، voilà، تلقى الكروفيت. أيه. يميك ن الزيت. دارنغ، voilà، غيد الكروفيت، نسنقيت، نكساس يفركينس، نسيردت مليح. أيه. لا، سي تصرسيم كان. نكا سنات تغنجاوين مقورن ن الزيت تاروميت على حساب الكمية اللي دارنغ يلان اللي را نسنو، الكروفيت. ورا تنبارا سكوت الزيت. حسن لالة فاطم. من بعد غادي نزيد محل العطرية نس. ادغيت إن شاء الله نبدو نخدم البزار، أ نخدم الشامبينيون، الفطر، أر اس نتيني الفطر، نخدم الشامبينيون، النعناع، باش أتن نزيد إن شاء الله إ الكروفيت. أتن نبي. أتن نبي باش أتن نزيد إ الكروفيت. نبي نزيد الكروفيت، يخصا أ نبي. بسم الله. لي شامبينيون حتى دارنغ غواد يطرين. اييه. والي أور يكان وي وغراف، نتا را ت نسكر. نتا را ت نسكر، والو. بس نسكر يميك نسن ولا جعشي بركة. را ت نسنو غاس يميك. اييه، غواد أور تا ينوي. إييه، أشكو غواد يكا بو وغراف، ينوا ياد. أت نبي طروفة مزينين. تنوي الشامبينيون، زوند تنوي الكروفيت، أور تا ينوي. بسم الله. بس تنزيد غيلاد لي قمرون، تنزيد لي شامبينيون. الشامبينيون. من بعد ناسي النعناع، ناخ تيزرس. نفضل النعناع. النعناع أنا زميت نسمت، نعمل النعناع في جوان تاع اليازير، المنسمات. بسم الله. من بعد نزايد اس الربيع، يميك ن romarin، يازير. إيه. غيد را نك كيس غيلاد النعناع، نك كيس المعدنوس، يميك ن القزبور د romarin نغد اليازير. يازير. سميت اليازير. راتن تبيت غيلاد، راتن تقرض مليح. اييه، أتن نقرض مليح باش ينو نتا د الكروفيت. بسم الله. أتن نقرض مليح. من بعد، تاساعت نا لي كروفيت د الشامبينيون أد ينو، نزري نسكر الماريناد ن وسلم. تيجي نسيمانس، تيجي سيلي يميك ن البزار، كلوت العطرية، الموطارد، لاصوص صوجا. رزات الريحة نيكي ن النعناع. النعناع، حتى الريحة ن اليازير ولا الربيع. النعناع، أر نسكار أفولوس، أفولوس نا ترا تنحمر غ أوفران، أر اس نسكار النسمة ن النعناع. ارتدو يزيد. راد نسمون الربيع. اييه. زوند ما نطيك هاد غيلاد. راد نسمون الربيع. ايوا داك على بركة الله. بسم الله. غيلاد را نزايد الربيع اد اللي كلو نبي، غ النعناع ولا اليازير، القزبور، المعدنوس. راتن نزايد إ لي شامبينيون د الكروفيت، راتن مصرعين. تاساعت نا غ را يمسينوي، نزيد اس المقادير ياضنين. راتن ناج غيلاد أد نون س يميك. اييه. غيكاد لالة فاطم، أسن نزايد العطرية. تيسنت. بسم الله. البزار. يميك ن تيسنت، يميك ن البزار. اييه. سكنجبير. يميك ن سكنجبير. تصفيرة نغد الخرقوم بلدي. هي يميك ن الخرقوم. غار نتا اينا د يكا اللون. اد ت نسماس غيلاد باش اتن كلو تكشم العطرية يان. اييه. من بعد اسن نزايد la sauce soja. بسم الله. يات، سنات. كوست تغنجاوين مزينين ن la sauce soja. نيغ سنات مقورنين. La sauce. نيغ سنات مقورنين la sauce، سنات تغنجاوين مقورن ن الحريرة. سنات. ها، سنات تغنجاوين مقورنين la sauce soja، نيغ كوست مزينين. كوست مزينين. اد بهرا ور نسكوت تيسنت، اشكو نسن la sauce soja يس تسموم. اييه، صحا. بسم الله. مك نا خ تيد تزرت، كلوتن المقادير، كلوتن نوان. اد غيكاد اسن نزايد الجلبانة. الجلبانة نسنوا ت غ وامان. نسنوا ت غ وامان باش اد تامز شوية ن تينوي. اد نسن الجلبانة راني نتكامل على التيسن مزيان. افاد داني الجلبانة را تنو ف الخاطر نس، نكني نسنوا ت قبل، تلا دارنا ف وجاد. من بعد؟ نتكا الروز، الروز تا نتا نسنوا ت غ وامان. ايه، تا نتا نسنوا ت غ وامان. من بعد، وينا دار مي تعزا الهريسة، راس زايدن الهريسة. الهريسة نتات ار د تاكا يان باش اس يف يميك ن، ار د تاكا المذاق. يحرو س يميك. يحرو. الحار، ار يتانف الشهية. الحار دايما ار يتانف الشهية. ار يتنورزوم الشهية. مك نا خ تيد تزرت ا لالا فاطم، بسم الله. ار د تاكا اللون. يالاه اد ار نسرعاي كلو المقادير. ايه. هذا ما يدير قيمة كل توقيلا مزيان، كلو les ingrédients. Alors دغيا را نزري ا نعدل ي يسلم. رانا شغلت الحشوة ياد تنوا. تيد تزرام المقادير كلو لي يزنقار تنجد تنوا، را نماتي س يسلم. اد ت يعدل الشاف سي الحسين. سيسنا را نعقل ما راد اس يسكر. نحتاجا س يان البانسو. معلقة ن la moutarde اس خ توزونت. الناس اللي مرت ت نرزم غ تسكا، باش انا فاتني كيسن الحشوة، نكا اس العطرية ندهن ت، راس ت نزغور غيلاد س la moutarde. Voilà، الجهة ياضنين. باش نسكر نفس الطريقة. ماشي بركة. اد غيكاد اس نسكر يميك ن تيسنت خ توزونت نس. La moutarde ar d ttacka d islman, ar d ttacka ḥtta d ufullus iɣ ra t nckcm s ufrran, iɣ ra t nɛmmr s kra n lḥcwa wala kra, ras nẓɣur la moutarde. Lbẓar. Imik n tisnt, imik n lbẓar, imik n sknjbir. Lxrqum n tbtst. Iyyah, lxrqum n tbtst. Imik n la sauce. Iyyah, imik n la sauce soja. Imik n lxrqum, sauce soja. Mn baɛd, as nskr yat ccita, bac a kullu tamẓ nfs lmadaq, wala brra. Mk nna x t id tẓrt. Ṣafi, Allah ijɛl lbaraka a Faṭim. Ṣafi, yuda winna, ṣafi. Yan imik n zzit tabldit a Faṭim, mk nna x t id tẓrt. Ṭṭariqa nns nskr as zzit tabldit. Kk lwqt lli as kullu nga lɛṭriya nns, nga as la sauce soja, nga as la moutarde, ras nffi imik n zzit tabldit, bac a yamẓ imik n nnsmt nns, ad as if imik, ad isufu s imik. Ras tt kullu nẓɣur ɣilad, ras kullu ntgga lɛṭriya yan. Hati nna yad akkw tujad. Barka sidi. Hati nna, hati nna a Faṭima. Mrḥba d lalla Faṭim. Xtta iḥuj, in ca Allah, afrran, in ca Allah. In ca Allah. Ɣid tlla darnɣ ɣid ṭṭawa, nɣd llaṭa lli ra nckcm s ufrran. Nssa as fllas papier cuisson, ntta af ra nsrs islman. Xtta, in ca Allah, yad akkw tnwa. Ur ḍriq lana xd, ur nas zayd imik n tisnt, ur nas zayd imik n lḥarr. Ur nas zayd ɣar imik n lbẓar, bac ad tnurẓm ccahiya. Voilà. Mk lli s inna ccaf, iɣ tlla lhrisa tgim as tt, ta nttat ar dis ttacka. Ad ɣikad, in ca Allah, as nzayd imik n rruz, imik n zzbib, n zzbib umlil. Imik n zzbib umlil. Voilà. Ɣwad ur iḥtajja ad t ng ɣ waman, ad t gisn nrqqd, acku ntta aṣlan ilggaɣ, irxa i ticct. Lfrmaj. Lfrmaj azggaɣ nbbi t d lṭruf mẓẓin, zund ɣikad lli tmnadm, ar t inn ntzayad i lḥcwa yan. Acku lfrmaj ur nufa ad t inn ng lwqt lli ɣ a tnwa lḥcwa, ra ifsi, nukni nra t ɣikad, a yamẓ ɣar imik n rrɣa yan. A yamẓ imik n nnsmt, yamẓ lfurma nns. Nɣ t nḥukka, ur ra ibayn kullu ɣ la recette. Umma xti tglay nsmman, as nskr décoration. Ɣikad a kullu nxlḍ lmaqadir ad. Ar nsrɛay lmaqadir n lḥcwa. Ṣafi. Zzit tabldit. Imik n zzit tabldit, acku nssnwa tt ɣar s zzit tarumit. Ɣilad ra nsmmas zzit tabldit. Bismillah. Ra nzri ɣilad bac a nɛmmr islm. Rad ak amẓɣ islm ḥaqqa, tɛmmrt s lḥcwa. Ṣafi. Ad ɣikk t nɛmmr s lḥcwa. Tkra lmuɣrf inna ɣid. La, hati nna. Ad t nɛmmr mliḥ. Tẓrt lfrmaj ra yamẓ lfurma nns. Iyyih. Iɣ t nḥukka, ur ra ibayn kullu. هاتي نا ا فاطمة علي. وما الحشوة غير دي إن شاء الله، لا تسعت لا غنوة، أسين رزقك إن شاء الله ف الطروفات. راكي سكت les garnitures غ تاماس، ياك؟ les garnitures غ تاماس. ولكن أسلم باش أور ينرزم، كيس طريقة خاصة الناس نسني إن شاء الله. أت نامز س كرا ن تغاوسا. إيه، ضروري. باش أن تغاما الحشوة أوكنس نس. كل ترين كوا أور يتنرزام. مهم. سكاس يميك ن الزيت تاروميت. دارنغ غيد سين إطروفا ل papier aluminium، نزغور ت س يميك ن الزيت تاروميت. را سيس نسمون يسلم، باش الوقت لي غ را ينو، أ تغاما الحشوة غ أوكنس نس، أداغ أور يفروري، ولا تفيد الحشوة زغ أوكنس نس. المدة ن تنوي نس تقريبا، لالة فاطمة، 20 دقيقة، ربع ساعة. كل صغير غا ينو أوسلم. أسلم يوهن خ تنوي نس، ولكن الحشوة لا خصو زوت نس كلو تيا déjà تنوا. 20 دقيقة، نص ساعة، أختي نويت نص. 20 دقيقة، ربع ساعة، كل. هكاك. تزرام إمناين نغ غيلاد تاغاراست لي س نسكر توريقت الألومنيوم، كلي ست نومز، نسمونت، ليخ ت نوضا تكا زود كرا ن يفيلي، نغد كرا ن السمطة. هي زود كرا ن السمطة مزين. نامز سيس أكنس يسلم، باش أن تغاما الحشوة أوكنس نس. غيلاد را ت نشكم س أوفران، ياك؟ ما جاش، بغيت هاد الشهر تنسكش إن شاء الله س أوفران. درجة الحرارة تقريبا منشك؟ درجة الحرارة 180 درجة، تقريبا 20 دقيقة، ربع ساعة. إن شاء الله. إمناين نغ، أسلم نغ هاتيد نوجدت، را ت نشكم س أوفران، درجة الحرارة ن أوفران 180 درجة تقريبا، را ت ناج 15 دقيقة أر 20 دقيقة، نوري د إلما باش أ تيد نكيس، نسكر أس أسفالكي نس، نقدم أونت س الصحة والراحة. إمناين نغ، أسلم نغ لي نعمر، هاتين وا غيلاد زرين 20 دقيقة تقريبا، را تيد نكيس، سي حسين. واخا، بركة الله. يمقور أوفوس. سير بشوية، سير بالخاطر. يصعب شي شوية باش أ يتيميكس. تمام. هلا راد ناسي التبصيل لي غ را ت نك. إيه. لي غ را ت نقدم. إيوا، يصعب شي شوية باش أ ت ناسي التبصيل. يصعب يعني، لازم تفاري ميك الخاطر، ولكن ماشي مشكل. خاصك إميك الخاطر. إميك س إميك، أر تيد تنقريت papier. لابد ولا ضروري. مهم. را نبي توريقت ان. إيه. باش أنا فاد أ نكيس يسلم، أشكو يسلم تبارك الله يمقور، تيلي سول الحشوة أوكنس نس. نسن إس يسلم الوقت لي غ نوان، أر تيكويرون س يميك. يخصا أداس نفا الخاطر الوقت لي غ را ت نسمتي باش أ أور يفروري. إيوا، على الخاطر، لالة فاطمة. إيوا، غار س الخاطر. غار س الخاطر، بسم الله. على بركة الله. هكاك. الحمد لله، كلو تزري بخير وعلى خير. مهم. يقورا غيلاد papier aluminium أداس نكيس تانتا. سلام، الوقت لي غا ينوا يسلم، را يتغاما يومز la forme نس، أور أ سول يتفروري، أور أ تفاغ الحشوة، تغاما غ بلاصت نس. تغاما غ بلاصت نس، مهم. صح. هاد غير كاس السير يدقيق أنا تسنات décoration. مهم. را ت نسفالكي س تكلاي ن السمان. د إميك ماطيشة مزين، د إميك القيمرون. لالة فاطمة، نعم. لالة فاطمة، أنا ختم المقلا نغ. غواد نايد لي نجا كيس إميك، راد اس ت نعدل غ تاماس، را ت نسرس خ تاما يسلم. را يك زود les garnitures. نتني كلو تاد نعمر غوي. بسم الله. نسير زوند la garniture نس ناخد الحشوة. مهم. هاد هي la garniture، أد إباين ما يلان غ الحشوة ن أوكنس يسلم. سكريس les crevettes. الكروفيت أد نستي يان مناو ن القيمرون، نسوكا تنتيد المقلا س يميك. نتيد المقلا، يعني، يميك ن الزيت. إيه، زكاغنت س يميك، باش أداغ فين الديكور أد لي تزرام. نكا الكروفيت باش أ يبان ماس الكروفيت نكا تن غ الحشوة. ماطيشة راد اس نسكر الديكور. مهم. أختي زير سكر اس النعناع. مهم. ماطيشة مزين، نبيت ف مناصا، نسوكا ياس الموس ف سنات توال، نك كيس يفر ن النعناع، باش أداغ يف إميك ن الشكل يفولكين. والله جا شي بنت هذا. تبارك الله عليك. كان لي تزرام إمناين نغ، أسلم نغ هاتيد نكملت. الحشوة لي غ أوكنس نسكر سيس la garniture تاماس، نزين ت أكلي س اون نيخ س تكلاي ن السمان، ماطيشة مزين، tomates cerises، إميك النعناع، إميك الكروفيت لي نسوكا المقلا. أر بهرا فلاس نسنيمير ف تيرمت ن غصاد، الشاف نغ سي الحسين الشيباني. بارك الله فيك. لي بدا ياغ د يتاوين تيرام يفولكين، لي اغ يسوسمن، كني ولا إمناين نغ. تنميرت نك بهرا يفولكين، بارك الله فيك. راك تجي الحلقة عندها غير إن شاء الله. أي، العمر إن شاء الله. تنميرت. إمناين نغ عزان، الحلقة ن غصاد نهيا دارنغ يسلم القرب، نعمر ت س الحشوة، تزرام تقريبا كلشي المقادير لي كيس نكا، تزرام مامنك اس ت نسنوا، نفا ياس تقريبا 20 دقيقة، 15 دقيقة، ها يلي غ ينوا. جربات ت خ تكما نون، هاتي را كن باهرا يسوسم. وانا يران أ يسقسا خ كرا ن تغاوسا، نغد وانا دار كرا الاقتراح، الإيميل تيتاني مغلا دوميا زار نون، maranchghassad@snrt .ma. أر نسنيمير كلو ما ديدنغ يتابعن غ واس نغ، وقنس.